Angu mbuhangu, dangu riki mata mbai eti nda ba ta patuama la ngarangiangu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde ta dihaya na pulu na i Miri, mala nda tambaya. Dou Miri Ala Amama ma ninggau la awangu majangga, Ama la tamu na i Miri Yehu Karitu. Nahu Miri ma monungu mata arua kau ndu tundaki peramau aru kama dangu ngahu matuamu, kana ndu mbuhangu manyakala patingi rongu na pulu peka li panaumu. Miri ndu tundaki peramau aru kama, la tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amingu. Angu mbuhangu, na pulu na padihanda la rehi na yiana, welingu la buku wasiatu ya. Na pingina, ambu tika du pa hamemu. Na pamanginjirunda ya du yaka la mata limana, na mawana. Dou Miri paluha rungga, yaka pirangu na rehinggu, yaka nggi hupu dirana na luringgu. Ka lupa ka ku pinya ba nde ningu linguna na luringgu. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Nde da, nde wanda, ba dangu bidi kawini nde uku mbai eti riki mata ha, yaka ningu mapakita nja hadiah welingu la bunga mawar. Taka yaka na manandanguna na bunga mawar ba nda pira ndoku ana. Padihangu lodu aya. Njapu ma'ananya lupa hi na meti. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na tau dira mangadatu ya la pani ya na meti. Rihi ma'aka la papani ya na wikina. Hau manaika ana na maramba Ndautu. La lawiti hamayangu na karai nanya la papinya yaka pirangu na rehi metina. La pangadangu pinguna, na pi luha manya na lurina ba ndia ningu a lingu na la pinu tana. Dangu la pinu tana yiana ba ngia paluri li hambu aya. Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Yapa ba haatu maramba ya, tau patembi pamaraku ya, tau pamonu tau dangu ya. Nde na hamemu wanya na kanjaka hanganjina. Kanadu ya. Na pinya ba ndia pira ana na lurina. Na luri ndia pira ndoku ana. Yapa ka ta paraka maningu, ka ta manandangu, ka ta pingu, ka ta manggana, ka ta kaparu, ka ta mangarangu mbu. Beri hama tuna na wala bunga maata. Manandangu nda uku ya la mbaru. Taka la malingu, malai ma'ananya, ma'ananya lupa hi na meti. Nggara na pahamemu wanda? Angu mbuhangu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Ya ba tuna nu. Matawa ka ta palaku manu ya na mahamu. La ngarangia na matanji dangu matawa ka ta njadi wai mangolungu la angunda patau. Tuama ya na rehina ya ka ta kabeli la uma na i Miri. Ningu tau mapangada beli ya ba haka hi na i Karitu. La pinu tana duma pangara nya na tamuna. Amin. Mala nda tambaya. Dou Miri Ala Ama ninggau la awangu majangga, ajar aru kama Miri, welingu la pulungu na parongu ma la rehi na yiana. La dalu lurima ambu ba ma hamemu ba ma palaku na lurima. Hama tuna i maramba Dautu ba na paarangu pirangu na meti. Nanyu na Miri mata arua ba mbuhangu la dalu lurima ba ma palaku ya nggara i na pawukumu na pambuhamu. Hi lupangu napa ba ma kabeli la umamu, ba ma kabeli la hanggia la wolamu. La tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhangu la tamu na Miri Yehu Karitu, hupuna la yiana na pulu na padihanda la rehi na yiana. Ambu marumba du la pa like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yiana la angu mbuhanda. Bu nda ba da ka tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marengga pandulangu. La dalu ba ta bua baru ya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangolungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.